Bondì. E lo savìe vojàutri che Federico García Lorca a parlava 'dcò 'l piemontèis? Nò? Ah, nò? E bin, alora, scoté costa mia version an lenga piemontèisa ëd na soa poesìa antitolà «Caracola», che peui a veul dì cuchija. Cuchija. A l'han portame na cuchija. Drinta a-i canta un mar fàit ëd papé, mè cheur as vemp d'aqua, con tanti pëssucio colorà d'ombra e d'argent. A l'han portame na cuchija ch'am ciusion-a ij segret ëd j'onde. A l'han portame na cuchija ch'am consola quand che son sol. A l'han portame na cuchija andoa a-i é un pirata ch'a së stofia mai ëd canté con ij sò compagn. Soa nav afondà a stërma un tesòr ëd perle, ëd monede d'òr. Al fond ëd col mar a conserva ël segret ëd tuti ij mè silensi.